Вела я, Ӏусман, ма дам шийца гугӀа. Ас хьоьгара юхалург ахча даьккхина йоккха хан яцар, а хьо и уже со волча дӀадеха вена. Дам шийна Ӏа ву хьо, ши шо хан яьлла ас хьоьга юхалург ахча делла. Кхы ас хьоьга деллаг долгосрочный кредит-м дацар. И кредит даьккхина, Ӏари дукха волим дар суна, Ӏоккха. Короче, ты мне должен 2000 рублей, босс, хьало ахча. Вана, и должен бохуш долу дош суна тӀаьхьа дер дуй те? А? Гергарчу нахана должен, доттагӀашна должен, родине должен, банку должен. Вай, сан цӀе должен хила, дӀа ма елла. Ты мне должен, хьало валахь. Ӏусман, вообще-то со-м хьоьца гӀиллакх лаьцна Ӏатийна яра хьуна. Хьуна ца хилла и гӀиллакх вообще уллиш тӀехдаьлла. Иштта ан бохахь. Дера боху, со хьоьгара нахера санна пхи бӀе туьма ца доккхуш Ӏатийна де. Ванах, шайца гӀиллакх лаьцна стен ца хаьа те шуна, гӀиллакх доцу нах. Гуттар и гӀиллакх дуьйцу, мохь цӀа мухӀна айхьа лелош гайтахь суна и гӀиллакх. Хьан да аса 2000 боху. Со бан де, дӀалур догӀун Ӏа ши бӀе туьма. Гуш ю хьуна список. Кху тӀехь со ахча мел дала дезаш верг ву. Ахьа по счёту оккхаз 13-й ву. Нагахь санна ахьа соьга кхо бӀе туьма лой, ас хьан ши бӀе туьма дӀало хьуна, хьо первый гӀо. Хьалхи схьа стен ца бохьа тӀаккха, ас оккхул хьайн тӀаьхьа ца идош. ХӀа? О, гуш ду хьан йийци? ХӀа? ДӀадайди. ХӀинца ма ехьа ойла, оцу хьан боккхачу коьртан ойланаш яра дика а дацара. Сиха дӀадаккхи кисан дилай ахча гича юхалург дегӀа дог доху. И ду бакъ, ахча дац хӀума. Хьуьлла хьайн рагӀу кӀелахь кхерзан бийна уьстагӀ бохьа ван биллина, цӀа мухӀна чу кхайкха мегар ду хьуна. Кхаба таро ца хила бийна а къогӀе, кхидӀа хӀума ца хила. Таро яц, аьтту бац, орден буьш бу а цхьацца уьстагӀ. Хьан тхан стол ларина вала хьарца. Доккхун дукъе. Оцу сайн зудчун бере гӀовга кӀордина чохь, чуьра цхьа жима доккха са даккха араваьллера со, кху тӀе хьо дуьхьал кхетар дац доккху. Цхьа жима сайн стресс неттийна ваьлла. Жарадат, психовать ма де в натуре, а? Хозяйка чохь яра, ответить вариант яцар, понимаешь? Он не буксуй, не буксуй, нормально всё. ВогӀару дер, да, да, да. Жарадат. Цхьа жара, юкъа, цхьа жара. Э, жара! Хьан волахь меттахь вагӀа? Перезвоню. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум ассалам. Аш кху до къийк сан труба тӀе гӀоьшина. Ца юьш, ца юьш, ваховш, ваховш. Къийк тӀе ечу, къийк хьалхатта олуш, ца хезна хьо? А? Э, Ӏусман, доккхун дукъе къанвелла Ӏусман аьлча, Мустафа, къанвелча оцу хьайн зудчух уьттачера ца вели къо. Ас хьоьга цхьа хӀума эр ду, вай юьртахь самый безопасный меттиг хӀара ю хьуна данный момент. Кхуза цуьнан, зудчун слежки, роуминги схьа ца кхаьчча. Со мел гена ваьлча, ас телефон чу деш къамел ма хеза цунна, а? Соьга цхьаммо телефон тухий, и лер кухни чу иштта локаторс арадийр ду цунна. Шен ницкъ кхачар ду, и лер сан телефон хьан вуьза лер? Хьан зудчун хӀама ахь дуьйцург бен ца хеза? Оцу сайчун соьца и къамел деш верг цхьамма хеза. Дика хьан ду царна вай парольш ца ву. Амма леха ам цӀан третий мировой война болур бара. ХьастагӀа дукха жижиг-галнаш диъна, дог дӀалаьцна, дог лаздаьллий хьуна сан? Дог дӀалаьцна? Деза долчу ма ду галнаш. Сан дог дӀа ма лаьцна. Хьуна ва сан дог мичахь ду, ладогӀа хьайн буьйцу. Цунна дог кхетахь ду. Ас боху, зуда, хьан яла, сих тилир дӀатола, скорый телефон боху, со леш ву. Ты хьайна кхин сайчун зарядка вахьа, ин хьайчун пароль хьан ала, боху шуьга. Вай муха вала хьан али, са долуш ма лаьтта, хьан али, вала, вала, вала. Девять два пять четыре. Вала хьайниг ца юьйцург. Са долчу стаге ашхьад ала олуш, хӀума кхо пароль хьан ала, боху. Цунна гӀуьттарян ца цӀеххьана гӀоле хила со, цӀа а лаза ца леш сан и дой. Э, нах ма ца леш бу, хьо скорый кхайкхина, вуьзар леш ву ала, ала, яц ца дийта. И пароль соьга хаьттина, пароль боху, аса адрес дисур дара суна. А пароль хууш дуккха, ну, хьайн замагаттехьа. Цунна ши сим-карта сан йолуш. Ой, мужчина, умница. Кона, кона. Ой, аша цхьа хӀума ду. И сан зуда юй. ХӀа? И кхин лергара и телефон дӀа ца йоккхуш, шен цӀа яла. Сан дуьххьара хила зуда юй иза. И долу гергарло оцу телефон чухула дара цунна. Алло, Зина, хьуна хӀара хезний? Алло, Зура, хьо тешар яц. Ай, седа, чтоб я сдохла. Ас дохнур дий долуш ма яций? ХӀокхеран род хилла уггар кӀезиг яхнарг столетие. ХӀара суна тешам бехкан яйтан хилла. Короче, день рождения, Пасха, Новый год, шадерг оцу телефон чухула дара. Йолу проблемаш оха решать йора, шен чурнаш йоцуш. ТӀаккха со дери. WhatsApp чу группа создать ди. Сай шишица цу чу добавить ди. СМС-ки хьайта нитар кхы сай зуда. Зуда, хьо йитна, хьай цӀа гӀо. Ахь кхуза йохуш еана тӀелхаш хьан по электронной почте дӀатосхьар юкъана. А шола со дуьнитара, и ма яцаге баш телефон сбал больше. ШолгӀниги Катерина. Катерина ма вар цхьа тӀоз. Ва, ву хьан хи хьацун, и цӀа ян оцу баттахь кехтахь. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша. Катерина цхьанна умиц бацар бал. Ахь тӀе мохь йикха, ахь хӀуъ аьлча, хӀа? Аьлла бага гӀаттина, и ши бӀай тӀекъазийна хьуна тӀехьоьжуш лаьттар яра. ТӀаккха цхьана эха шарахь ас са а диттара. И ша аьлла система уже кордайина. Элар-кх сай Катеринага: «Хей, Катерина, закрой свой рот, иди домой». И ца хиле бакъдерг аьлча дӀаяхийта еза цуьнгара качество, уггар хила еза качество хила еза зудчуьнгахь. Ахь хӀуъ аьлча дуьхьал бага ца яьлча, хьуна тӀе а хьоьжуш лара. Ма хьаялу, йистиге, яьлла. Ца кхияр кхечо дӀайигнера. Эр бац ца зуда шаьш ца бу, шай боху ду, и ца дича мегар бу. Да, да, да. Билет эцца ша кино даха и там веши. Боху, на 21:00, ага. Аш бо, а хӀу дуьйцу, а я къарца я, романтика. Со ма ву телевизор хьалха вахийча наб кхеча. Хьано кино ца ахъяьлча, хьал сам итний он со. ДӀа мохь хьоькху ас, дӀаяйа телевизор, ма яйга аьлла бок, хӀун яа дина хи да, цо сан йоӀарш боккхур дуй. Вай, собар де, оз бахьо. Цо кино вигар дӀадоькъуш мацара хьо цунна селхана, да? Ой, селхана базара Ӏа машен гинера суна. Чохь Ӏаш, хьан хаза яьггера тӀе гӀолла доху тоьар, и хаза зуда цхьаммо еддерна кхоьруш мацара. Еддернан дера ца кхоьрара со. Ахь и цу базар юкъа юьги? Цу базарахь мел долу хьан эца гӀерташ, оьшург ца оьшург, хьан оьцу, хьан кисан йоккха боккху арера юкъа. Ас цундела машен чохь дагахь сиди тут сегодня, ты. Правильно. Нисси тан. Дойти, ну, цхьа секрет хаьа шуна. Зударш шен цӀийнда часами шен базар стенде бу. Вай, хьан йийцахь тӀаккха, и секрет хаа лууш ма вара со. И бегӀ оцу базар вуьгу. И цигахь лийра вай, лийра, чу самарадо. Цо йиса нервный клетка добить вай. Понимаешь? И уже хӀу, и трезво чу тӀе ваккхи, понимаешь? Кисанех ваккху. Вот. Так. А секрет мичахь ю? А кисанех ваккху. Аса утопия чу хьан хоза? Ас дуьйца гудо, а вайла та дилда. Са уа ко бо ца о ме час. Эла до истек. Ак чур чо хӀу бо. Хези хьан стаг бо. А тӀе. На 8 марта. Са сан хаза а йолуш, са сан коча а йолуш, за магазин чуьра цхьа зверушка эцахь цо боху. Ма хири. Кхин йица сан зверушка. Йица, ядовитый змея. Кхин цунах тера йолуш цу чохь цхьа а зверушка меца. Тем более цу чохь йоьчу акци яра, одну гадюку берёт, вторая бесплатно. Вай яйта йиш яра иза. ТӀаккха хьан чу кхаьчча со, куро хьан чу кхаьчча. Эшта дӀаветтана, веттачи, мохь йикхий вала, ай, дӀаяккхи, дӀаяккхи, дӀаяккхи! Зудчунги, бо. А, хӀа, змея! Ой, что будет, змея, иди, иди, баста. ДӀавалахь, своих не трогают. Сих барт хилира цу шине. А тӀе на гадюки ла буарна королевский кобра ма ю. Ой, а шолгӀа гадюка хӀу дира? ШолгӀаниг сайн загӀло дийцина йолу Зурай неӀарг кхоьссар. Держи, гадюка, здесь твоя тётя живёт, яра. Берчан луг, ца дой гени он буьйлбела. Иккур хьо телевизор латин футбол хьажа ваӀ ма хиъна. ГӀам-гӀим деш чура хьийзар. Мо и пылесос хьа а тасса. Да, да. Шара хьаетта йоцу пылесос хьа а йоккхи хьуна хьалха. Амниш тӀе ло, и дӀайза йо. Цул тӀаьхьа кухне чу а веана, шина сахьтехь пхьегӀаш кхебор ю, чохь дилан гӀирла цхьадар ял. Ахси хьан йоле, хьуна хӀуьттара оцу бераш тӀе мохь хьоькхуш, хьадол, схьадол, дӀадийша, хьадийша. Кхуза Ой, Усман, хьан зудий тӀе мохь хьоькху бераш тӀе. Ду шу чохь бераш тӀе йохуш, мохь бац, дӀадеш бохуш. Кхин оцу лулахо дӀадуьйш. Хуьйра ламаз тӀе ца даккхуш. И хьан бераш дитан чуьра ара яла хьан пиши пропало. Ай, стаг, ду, со цхьана минотана оцу лулахошка кхоьду. ТӀехӀоттийна яй бу 15 минот, массаза йолу яй кера белахь олий. Минота. Минотана яй 15 минотана яй кера белахь. Харо хӀара чу ца йогӀуш, со йогӀу, яа ма яй волу. Дан юхтехь чу ма едехь, ду гуш ду юхь стаг. Иштта идеально хозяин чу хьан. Цхьана минотана яа ма йин йогӀу. ХӀара яа ма йинарг хӀара, дӀа бан ца чохь. Кулина аша ма бу чохь. Особенно Instagram пацанят куло хьайгӀи бан чохь.